Sisimiut TV marlunngornermi januaarip qulingiluaani 2018 isiginnaarluarina aamma ukiortaami pilluarit, neriuppugut juullisiorluarsimassasutit aammalu nalliuttut atorluarsimassagitit. Sisimiut TV-ata ukiortaami aallakaatitsisarnera allannguallappoq, tassa pingasunngornikkut toqqaannartumik pingasoqeqqa aallakaatitsisaraluarpugut, kisiannili maannakkut marlunngornermut nuupparput. Nalunaaqutarlu taanna pingasoqeqqanoortarnerput allanngornani, tassa pingasoqeqqaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsigunnguatsinninngaanniit aallakaatitissassaagut pisarnertut pulaartoqarujoorluta. Ukioq 2017-imi tassa maani aallakaatitsisarnerput ingerlateqqileratsigu aallakaatitsivimminngaanniit annerusumik pulaartoqarluta ingerlattarparput. Tamatumunngalu ilaatigut pissutaavoq allanik suliaqartarnerput, soorlu KNR TV-mut aallakaatitassiamut sinerissatsinniit taamatut taaguuteqartumut suliaqartarnerput aamma piffissamik tigusingaatsiartarmat ikittuinnannguullutalu maani sulisuugatta. Kisianni tassa 2018-ip aasarnissaata tungaanut lokalertarnerput taamatut marlunngornikkut ingerlassaaq. Aallakaateqqinneqartassallunilu sisamanngornikkut unnukkut arfineq-pingasoqeqqa kiisalu aamma tallimanngornikkut ullaakkut qulingiluanut. Taakkua siusinnerusukkut aallakaatitsisarnigut ingerlakkallaraatigit pingasunngornikkut aallakaateqqittarnigut arfininngornikkuusaraluarpoq aamma ataasinngornikkut. Kisianni tassa massakkuminngaanniit aallakaateqqiinnerit sisamanngornikkut arfineq-pingasoqeqqa unnukkut tallimanngornikkullu ullaakkut qulingiluanut aallakaateqqittassuugut. Imaluunniit una aallakaatitsineq ingerlateqqittassavarput. Taava tassa 2017-ip ingerlanerani taamatut aallakaatitsisarnitsinni aamma toqqorsivitsinninngaanniit takutitseqangaatsiartarsimavugut. Aammalu naatsorsuutigaarput piffissap ilaani aamma taakku takusaleqqikkumaarigut toqqorsivitsinneersut, tassalu annerusumik taakku 2000-ikkut aallartereerninngaanniit taakkua toqqorsivitsinninngaanneersuupput. Tassa nutaannginnerusunik suli aamma takutassaateqartaraluarluta taakkua porniminngaanniit qarasaasiamut nuunnissaannut suli ajornartorsiuteqalaaratta pornomaskiinat nutaannginnerit taakkua nutaanngilillutik atorsinnaajunnaarnikuugamik, kisianni tassa neriuppugut taakku nutaannginnerit toqqorsivimminngaanneersut taamaallu aamma qarasaasiamut nuussinnaanngorumaarigut. Taava iluatsillugu aamma TV-pakkit, tassa kanalit Sisimiut TV-atigoortumik tuniniarneqartartut pillugit 2017-ip naajartornerani nalunaaruteqarpugut. Tassani nalunaarutigaarput februaarip aallaqqaataaninngaanniit pakkit allanngortinneqassasut, taavalu aamma akiisa allanngornissaat naatsorsuutigineqassasoq. Apeqqutigineqallattaarmat qaqugu taakkua allanngortinneqassanersut, tassa oqaatigiinnarsinnaavarput naatsorsuutigaarput pilersaarutigalugulu februaarip aallaqqaataaninngaanniit taakku allannguinerit atuutilissasut. Kisiannili kortinik taarsersuineq januaari naatinnagu aallartissaaq. Taannalu taarsersuineq qaqugu pissanersoq suli maannamut oqaatigisinnaanngikkallarparput, kisiannili infokanalitsigut nalunaaruteqartaratta oqaatigiinnarsinnaavarput tassuuna aamma nalunaaruteqarnissarput marsimisarneqarsinnaammat qulaatungaani skærmi qulaani ingerlasoq imaluunniit aamma skilti nuisaqattaartut taakkua aqqutigalugit nalunaaruteqartarpugut. Kisianni aamma kortinik taarsersuinissaq pisussanngorpat ilimagaarput aamma lokalradiokkut nalunaaruteqarumaarluta. Tassa oqaatigiinnassavarput TV-pakkit februaarip aallaqqaataaninngaanniit taakkua allannguuteqartussaammata. Qallunaatut aamma taanna ilanngutilaassavara nalunaarut TV-pakkinut tunngasoq. Ja, du kigger på Sisimiut TV's lokale udsendelse, som sendes direkte tirsdag fra klokken 14.30. Og denne udsendelse genudsendes torsdag aften klokken 19.30 og igen fredag morgen klokken 9.00. Og grund til, at jeg begynder at snakke dansk, skal jeg lige meddele vedrørende vores tv-pakker, som Sisimiut TV sælger til vores kunder. Altså, som meddelt på vores infokanal, så har vi planer om at ændre tv-pakkerne fra 1. februar 2018. Og med den meddelelse har vi også sagt, at vi regner med, at priserne også ændres fra 1. februar. På nuværende tidspunkt kan vi allerede fortælle, at kortudskiftningerne også skiftes ud i løbet af januar. Og hvornår det sker, skal vi nok komme med en meddelelse via vores infokanal og så på lokalradioen. Men kort og sagt, så regner vi med, at vi skifter vores, eller ændrer vores tv-pakker fra 1. februar. Uani, tassa pulaartoqartarnerput maannakkut aallarteqqittussaagatsigu pulaartussarput maanga tikilluaqqusaarput ullumikkut pulaartussaq siulleq. Suli inginnikuunnginnami una saneqqutilaassaaq tamassa. Tassalu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Frederik Olsen tamassa. Tassa pisarnertut maani pulaartoqarnissatsinni sammisaqalaassaagut. Illillu maanga ullumikkut aggersarneqarnermi samminiarparput suli juullinngitsoq kommunalbestyrelsimut ilaasortanut allanut susassaqartunut ilaatigullu aamma tusagassiuutinut nalunaarutigisat tassalu Qeqqata Kommuniata Sisimiuni iliveqarfeqarnermut tunngasumik pilersaarusiaa aamma immaqa eqqaamannittut lokalaviisimili takunnissimasut aammalu kommunia ataatsimiinnerani naalaartarsimasut eqqaamassagunarsivaat Sisimiut iliveqarfeqarnerata pilersaarusiorneqarnissaanut taama taanna tassa eqqartorneqareersoq aammalu 2017 naalertornerani kommunalbestyrelsimi akuerineqartoq. Kisianni tassa illit Frederik Olsen allapputit tassunga tunngatillugu taanna nunaminertaq iliveqarfissatut piukkunneqartoq Qaariinnermik taaneqartartoq akiatungitsinnit taakani isaqqaani. Tassa taanna akuerineqarsimavoq iliveqarfiliarineqarumaartoq maannakkut iliveqarfigisarput inissaaruppat. Kisianni tassa illit misissuinikkut paasisimanerarpat taakani akiatungitsinni iliveqarfissap atulernissaa immaqa pilersaarutaasuminngaanniit akisunerussasoq taanna nassuiarnerulaarsinnaaviuk sutigut? Aa, siullermik qujanaq. Tassa una kommunalbestyrelsimi eqqartorneqarnikuuvoq aammalu amerlanerussuteqartut aalajangiunikullugu Qaariinnermi iliveqarfiliorneq taanna siunniunneqassasoq. Kisianni soorunami uanga tassunga Qaariinnermut toqqarneqarneranut atatillugu uanga kissaatigisimagaluarpara periarfissat allat misissoqqaarneqarnissaat. Tassami Qaariinneq tassaavoq qaarsortaq aammalu ujaraannaavingajallu aammalu tasaqarluni. Taamaattumik akisoorujussuanngortussaammat iliveqarfittut atorneqassappat. Tassami siullermik 2016-imi kommunalbestyrelsip akuereqqaarpaa taakani Qaariinnermi 2.250.000 kronit atorneqassasut. Tassungalu sanilliullugu oqaatigineqarpoq ikka iliveqarfiup pioreersup allinneqarnissaanut taamanikkut tagginneqarsimavoq 2,9 millioner tassa akisunerulaarnera taanna pissutigalugu Qaariinneq toqqarneqarsimalluni. Uani siullermik juunimi kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani eqqartorneqarnerani tassani aalajanginngilagut kisiannili tassa ilaatigut taamani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut arlaqartuusugut kissaatigisimagaluarput nutaat allanik periarfissanik misissuisoqassasoq. Oqarpugut imaassinnaavoq Qaariinneq taanna inerniutigisinnaagaa naggataata sumi taanna aalajangiunneqarsinnaasoq kisiannili misissueqqaalaartoq periarfissat allat suunersut. Tassami qaarsup qaani iliveqarfiliussagutta akisoorujussuanngortussaagami. Uatit oqaatigisinnaagatsiarparput imatut qaarsortaanna imatut issortaqanngipput nunaqarpiarani kisianni ujaraannangajaalluni. Aa, tassa masarsoqaraluarpoq, aamma soorlu masarsuit tamakku aqitsut tamakku tummaattakkat piugaluarput kisiannili imatut issuimmik issoqarnera taanna akuttusoorujussuuvoq nammineq taakani pisuttuartarluni malunnartarpoq. Tassalu taava taamaannera pissutigalugu illit oqarnittut pilersaarutinik qanoq ima akisunerusussatut naatsorsuutigineqarsinnaava taamatut iliveqarfittut atorneqalissappat taanna akuerineqarsimasoq? Tassami oqarnit 2016 kommunalbestyrelsip siulitta taggiussimavaa 2.250.000 akeqassasoq. Kisianni massakkut aatsaat qaammat biilimik iluamik misissuereerluni paasisimavaa akisunerusussaasoq tassalu taassuma qaavatigut 2,6 million qaavatigut ilisariaqarlutik tassa minnerpaamik marloriaatinngorlugit taamalu aningaasartuutissagut. Agguaqatigiissillugulu iliormat ataatsimut nunagissaanerinnarmut agguaqatigiissillugulu iliormat ataatsimut 13.000 oortorunneqartussaalluni aali suli ilisinissamut aningaasartuutissat pinngikkaluartut. Taanna soorunami toqusimasoq apeqqutaatippallaarnavianngilaq sumut iliveqarnini kisiannili una aningaasarpassuanngortussaammata aammalu ilaatigut eqqartortarlusigit napparsimasut arlaatigullu ilaqutariit ikiornerusariaqarivut taamaattumillu uunga taamatut akisutigissappat soorunami apeqquserneqarsinnaalluni. Una nutaartara aamma teknikkimik ataatsimiititaliami ataatsimiinnitsinni decembarip tallimaani. Tassani ilaasortai tallimanik taamani qaffaaniarneq taasinngitsoortoqarami taamaalilluni marluinnaat akuersillutik. Taamaalilluni kommunalbestyrelsimi aamma qaaqqinneqartussannguami kommunalbestyrelsip ukiormanna ataatsimiinnissaata siullerpaami. Taannalu ilutigalugu soorunami taakkua qaavatigut aningaasaliissutit aamma eqqartorneqartussaagassappat kisianni tassa oqaatigerusuinnarpara aamma innuttaasut ilaanni kaammattorneqartarnera tunngavigalugu Qaariinnerup piukkunnassusia suli apeqquseqqarakku naak kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartoq taanna akuerisimagaluaraat. Eqqaatsiarpatit aamma sumiiffiit allat iliveqarfiliarineqarsinnaasut uanilu allakkanni aamma taavat massakkut tassa Qaariinnermut taagorneqartoq taassuma kangiatungaani 500 meterit tungaanut ungasitsigisumi tassani aamma piukkunnartoqarsinnaasoq taanna Illit piukkunnerunnguatsiarpat imaluunniit? Tassami isumaqarpunga piukkunnartunik arlaqartoq. Unalu amigaatigaarput teknikerinik misissuinissaat. Tassa ataasiinnaq uukkataa aallaqqaammulli Qaarinneq tassa taanna aalajangiullugu sinnerilu misissorneqaratik. Taanna ippigisimavarput, taamaattumik allat misissoqqaarnissaat taanna aalajangiinnginnermi tassa toqqammavissat piginissaat taanna ujartorsimavarput. Aap, taanna taasimavara ilaatigut taakkununnga tunngatillugu pilersaarusiami, tassa kommunip pilersaarusiaani taanna takusinnaavarput imatut isikkulik, tassa nummer 32. Taannalu aallaavigalugu qupperneq eqqumiilluinnartumik qupperneq soorlu nummereerpoq. Tassani nummereerpoq ilaatigut piukkunnartutut taaneqarpoq uanga taasara. Tassa taannalu immikkut qalipaaserneqarsimavoq kisianni eqqaaneqarani. Taamaat taannalu narsartaq tassa massakkut andelsbolig taakku nutaat kangiatunginnguaniippoq, aammalu massakkut aqquserngup tikivillugu taakunga nunniorneqarluni. Taamaattumik allat aamma misissorneqarsinnaanerat uanga tunginninngaanniit kaammattuutigerusuppakka. Aamma soorunami oqaatigisariaqarpara paasissutissat tamarmik uani saqqummiutakka kommunip nittartagaani takuneqarsinnaammata, tassa ataatsimiititaliap ataatsimiinneri aammalu kommunalbestyrelsimi ataatsimiinneri, taamaattumik isertuussanik saqqummiussaqannginnama, tassanilu tamarmik paasissutissat tassanngaanniit tiguakka. Taanna suli atorneqalissanersoq tassa Qaarinnerup qaavatungaa suli tassami siunniunneqareerpoq, kisianni qaqugu atulerneqassanersoq immaqa ilisimagunanngilarput, kisianni tassa iliveqarfitta maannakkut atuuttup ulikkaariartupallalernera ukiuni makkunani malugisinnaavarput, aammalu ukiut immaqa amerlanngitsunnguit qaangiuppata tassa ulikkaartussaassaaq. Qaqugu una naatsorsuutigineqartoq allami iliveqarfeqalertariaqartoq? Tassa uani kommunip nittartagaani taamatut pilersaarusiani atuarneqarsinnaavoq kanna soorlu iliveqarfipput nunniorneqaruni. Taamanikkut ukiut kingulliit 2016-imi 2,9 million nalilimmik naatsorsorneqarsimavoq suli ukiuni qulini missaani atorneqarsinnaasoq. Aammalu taamalu Qaarinnerup taamalu nunaminertaa massakkut iluarsaatissaguni aamma ukiuni quli missaani taamatut atuussinnaanissaa naatsorsuutigalugu. Kisianni tassa soorunami iliveqarfipput ulikkaalivippoq. Kisianni tassa pappiaqqatigut tassanilu allaqqasuni, pilersaarummi allaqqasuni allaqqavoq 2019 naanissaata tungaanut soorlulusooq kanna iliveqarfik pioreersoq ulikkaartorumaartoq. Kisianni tassa periarfissaqarpugut ukioq manna 18-imi qanoq iliuuseqarnissamut. Maannakkut taamatut qaqeqqinneratigut illit qanoq neriuuteqarpit attuumassuteqarsinnaasut tamarmik arlaatigut oqallisigissagaat imaluunniit qanoq eqqarsaateqarpit? Tassami una 13.800 kroner iliveq ataatsip toq. Tassa imaakkami angallammik siorattaatinik sioqqat aaqqaarneqartariaqarput. Sioqqallu taakkua Qaarinnerup qaanut assartortariaqarlutik. Aammalu massakkut Rambøllip misissuinerani paasinarpoq qaartitereqqaartariaqartut, tassa massakkut tatsit taakaniittut kuuffilersortariaqarput, imaaruttariaqarput, taamalu naak aappaatigut narsartaqaraluarluta taamatut annertutigisumik suliarineqarnissaat soorluuna pisariaqartikkaluartoq. Siusinnerusukkut kommunalbestyrelse nalunngilara innuttaasunik ataatsimiisitsilluni illoqarfiup pilersaarusiorneranut tunngasunik saqqummiinikuusoq. Taamanilu aamma taakani massakkut eqqartukkatsinni iliveqarfiliortoqarsinnaanera imaluunniit aamma allat taamanikkut saqqummiutitsiarneqarput periarfissaasut. Kisianni tassa taamanikkut Qaarinneq saqqummiunneqarmat ilaatigut tassami immaqa allanut atorneqarsinnaanera piukkunnarnerussasoq oqaatigigaluarpaat, kisianni mittarfiup tungaanut immaqa qanippallaarnera aammalu timmisartumik qulaanneqartarnera pissutigalugu taanna immaqa nangaagineqartoq. Qanoq kommunalbestyrelsip taanna sumiiffik imaluunniit Qaarinneq allatut qanoq atorneqarsinnaanersoq takorloorpaa? Soorunami takorloorneqarsinnaagunarpoq kisianni oqarnittut kisianni massakkut alla, taamanikkut kommunalbestyrelsimi tusarniaasoqarmat massakkut akia marloriaataa sinnerlugu akitsoreerpoq. Taamaattumik taannaluunniit piinnarlugu eqqarsaqqillaarsinnaaneq periarfissaqassappat isumaqarpunga innuttaasunik oqaloqatiginninnissaat pisariaqarluni. Paasinikuuara ilagiit sinniisaat aamma tusarniarneqarnikuusut, aammalu sinniisut ilaat oqaloqatigillugit paasitissimagaat, oqaluttuuppaannga kommuninut niissorsimagaat. Kisianni aatsaat misissuinerit massakkut ukioq manna pipput. Taamaattumillu qanoq pisariutiginera aatsaat soorlulusooq massakkut qulaarneqartutut illuni. Ajunngilaq, tassa demokrati taamaappoq, amerlanerussuteqartut taanna aalajangiusimappassuk ataqqissavara, kisianni uani piinnarpara. Aallaqqaammulli taggiunneqartut aningaasartuutissat massakkut marloriaataat sinnerlugit amerlanerussuteqalereermata. Aammalu suli ukioq manna attenimi soorlulusooq periarfissaqartugut. Immaqa nutaamik nalilersueqqissinnaaneq taanna eqqartorneqarsinnaavoq. Kisianni kommunalbestyrelsip oqarnittut tulliani ataatsimiinnissaani taanna qaqinneqartussaavoq immikkut aningaasaliissutissat, tassa teknisk udvalgiminngaanniit taakkua ilalerneqanngitsut 2,6 millionit kommunalbestyrelsimut qaqinneqartussaammata, tassa qularnanngilaq tassani inaarutaasumik oqallinneq piumaartoq. Tassa oqaatigigakku ukioq manna misissorneqartoq 2017 pinnguatsiarparput tassani ila. 2018-inngoreeratta. Aap. Taanna misissuisimaneq imaappa tassami oqaatigereerpat kommunalbestyrelsip taanna akuereeraa kisiannili misissuisimaneq immaqa taanna kingoqqutilaarsimasoq tassa imaappoq qanoq siusinnerusimasariaqaraluarpoq immaqa misissuineq. Aap. Uanga isumanna apertorlugu sunaluunniit aalajangigassaq kommunalbestyrelsimi saqqummiukkaanni aamma suut tassa aalajangiinissamut toqqamavissat misissuinerit assigiinngitsut periarfissallu nerriviup qaanut qaqinneqartariaqartut taamatut pitsaanerpaamik aalajangiinissaq tulaartaralugu. Ajunngilaq, kisianni tassa ingerlavugut. Qanoq taava naatsorsuutigaajuk taanna tassami suliaq allannguuteqarumaarpa imaluunniit oqallisigeqqaartariaqarparput innuttaasugut tassami tamatta aamma qaqugugaluarnersut tassami pilersaarutigineqartumik inissikkumaarpugut naggataatigut ilaat. Tassami isumaqarpunga iliveqarfeqarneq aamma ikuallaaveqarneq nutaatut aamma eqqartulertariaqaripput. Taamatut siunissami qaarsup qaanut ilioralissagutsigit soorlu assersuutigut Upernavimmi ujaqqat qaleriaarlugit assigiinngitsut pisarpaat. Taamaattumik siunissami eqqarsaatigalugu ataavartumik aaqqiinissaq taanna aammalu akikinnerpaamik pitsaanerpaamillu aaqqiinissaq taanna assut eqqartorusunnarpoq, periarfissallu tamaasa nerriviup qaanut qaqillugit innuttaasullu peqatigalugit oqaloqatigiissinnaaneq taanna assut kaammattuutigerusukkaluarpara. Soorlu maannakkut taamatut kaammattuuteqaravit aamma neriussaagut ilissi isiginnaartartut illit isiginnaartartoq tassunga aamma isummersoqataasinnaajumaartutit. Frederik Olsen, tassunga allamik tunngasumik ilussutissaqarpit? Naamik, tassa ilussutissarinngilara, kisianni tassa oqarnertut inuiaqatigiinni aningaasat atorfissaqarteqaagut. Aamma napparsimasut allallu ikiorneqartarnissaat taamaattumik akisuallaamik uunga toqoreersut ilisartarnissaannut akikinnerusumik ingerlasinnaappat pitsaasumillu soorunami illersorsinnaasumik tamatta nuannaarutigisassat taanna angusinnaagutsigu assorsuaq nuannaarutigissagaluarpara aamma aningaasat allanut atorsinnaaneri nalunnginnatsigit. Frederik Olsen, tassa maanga aggersarnikuuakkit taanna massakkut eqqartugarput pillugu. Ajorinngikkukku allarluinnarmik tunngasumik aperisinnaanersuarlu tallu ulluinnarni Sisimiut timersortarfianni pisortaagavit. 2017-imut kingumut qiviartilaassagukku timersortarfeqarnerput 2017-imi qanormita ingerlasimava? Oqaatigisariaqarpat nalinginnaasutut ingerlavoq. Kisianni tassa patajaallisaaneq taanna pilersaarusiornerlu siunissami, tassa ukioq manna pisussat pilersaarusiorsimavagut. Tassanilu maannakkut Rambøllip naammassereerpaa, tassalu kiassarnikkut, silaannarissarnikkullu, nutaanik oliefyritaarnissaq silaannarissarfiillu nutaat taarsersornissaat tamaasa ukioq manna pilersaarutigaagut. Aammalu ukioq mannamut 2018-imi qulliit tamarmik LED-mut ikaarsaarnissaat tassa taanna anguniassavarput aamma pilersaarusiaq taanna naammassereerpoq. Aningaasartassaa inissereerput, kisianni tassa uani aamma Namminersorlutik Oqartussat tapiissuteqarnissaat ulluni makkunani utaqqimaarparput aammalu ilimagaarput taperneqarumaarluta taamaalilluta aamma timersortarfiup atuisullu toqqaannarnerusumik soorlu cafeteriaqarnikkut fitnessip allilaarnissaa aammalu atuisunut avatangiisit pitsaanerusut taakku anguniarnissaannut aningaasat naammakkumaartut, kisianni oqarnittut kiassaatinut silaannarissarfinnut LED-nullu aningaasat taakku immikkuugaat, kisianni tapiissutit Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit taakkua isumalluarfigisagut periarutsigit qularnanngitsumik siulersuisut peqatigalugit pilersaarusiorumaarpagut. Kisianni oqaatigissavara aamma februaarip ingerlanerani isumasioqatigiinnissaq soqutiginnittut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik taanna ingerlanniaratsigu. Tassanilu uani eqqaasakka qanoruna timersortarfik ineriartortinniarpat eqqaajumaarparput. Aamma soorunami uagut inuusukkallaratta timersortarfik qitiulluinnarnikuuvoq. Soraaraangatta unnukkullu katersuuffigisarparput. Aamma maannakkut taamatut pisinnaagaluarpoq, tassami avatangiisit taakkuupput. Kisiannili sipaarniarnerup aamma sulisoqarniarnikkut sipaarniarnerup tamakkua annikillisissimavai taamaalilluni paaqqutarinninnerit aammalu sammititsinerit annikillisimallutik. Minnerunngitsumillu oqaatigisariaqarpoq tassa neriniartarfik cafeteria igaffik maannakkut matoqqagallarpoq. Tassa kingullermi atuisut ukioq ataasinngorpoq qimammassuk allamillu saaffiginnittoqarnikuunngilaq atuerusuttumik igaffiup ingerlatileqqinnissaanut. Kisianni oqarnittut isumasioqatigiinniarpugut aamma qularnanngitsumik atuisugut innuttaasullu allat saqqummiumaarput qanoq aaqqiigutta pitsaanerussasoq. Tassa taanna ukioq 17-ni atorsimavarput 18-imullu massakkut pilersaarutit tamakkua piviusunngortinniarnissaannut ukiussaavoq assullu pissanganartussaalluni. Neriniartarfiup taamatut attartortillugu ingerlanneqarsinnaanera suli tassa ammatikkaluarpisiuk? Suli ammatikkaluarparput, kisianni soorunami uaniissimagut siulersuisuni aqutsisunilu suniartugununa. Ilaatigut aamma upernaaq qinerqusaarnermi eqqartorneqarpoq timersortarfik tamaat alliniartigu. Ila massakkut aalajangiiniarnermi toqqammaviit tamaasa nerriviup qaanut qaqinneqartariaqarput aammalu atuisut tassani peqataatinniarpagut timersortarfiup ineriartorteqqinnissaanut. Frederik Olsen, naggataatigut una ilanngullugu apeqqutigilaarlara, tassa siusinnerusukkut aamma Sisimiut TV-aninngaanniit sammisarsimavarput isumasioqatigiinnersi taanna ingerlattagarsi. Tassa taakkua pinerisa kingornatigut taakku eqqaatsiariikkatit aserfallatsaaliinermi imaluunniit nutartertariaqarnerannut tunngasut tassa alloriarfigineqareerput massakkut taavalu iluarsagassat tamakku aningaasalerneqarlutik taamatut pilersaaruteqarfigineqarput. Joo, tassa taama apusiullermik oquuqarnera taanna 16-imi tassa aaqqiiffigaarput. Tassalu millioningajak atorpagut qilaap ilaa oqussimasoq taarsersorlugu. Kisianni massakkut sorluissut ajoraluartumik suli naasarpaat arlaatigut ajortoqarnera. Taannalu soorunami aamma ineriartorteqqinnermi aammalu ukioq manna sanaartornermi neriuppunga tamakkua tamaasa qulaajarneqarumaartut taamaalilluni tamatsinnut aamma sapigaqartunut tamakkiisumik atorsinnaanissaa taanna anguneqarumaartoq. Tassa qularnanngilaq aamma taanna eqqaatsiariikkattut isumasioqatigiinnissaq soorunami neriuutigaarsi atuisussi aammalumi timersortarfimmi soqutiginnittut tamakku peqataaffiginiarumaaraat, qaqugu pilersaarutaava isumasioqatigiinnissaq? Tassa februarimi ingerlanneqarniarpoq ullussaa massakkut suli aalajangiutivinngilaq ilaatigut GM-ertoqarnissaa nikissagunarmat, inuusuttuaqqat nukappiaqqat GM-ernissaat sumut nikinnissaa apeqqutaassagami assigiinngitsutigut timersortarfik atortussaassagatsigu taamatut isumasioqatigiinnermi. Frederik Olsen, qujanaq pulaaravit. Qujanaq. Eqqartorparput kingulliullugu timersortarfik tassalu ulluinnarni pisortaaffigisat, kisianni aamma taanna sioqqullugu kommunalbestyrelsip sullinerani tunngasuni aamma tikitaqarpugut tassalu iliveqarfeqarnermut tunngasoq aamma taanna Frederik kommunimi ilaasortatut suliaqarfigisa ilagimmassuk. Qujanarujussuaq takkukkavit. Qujanarujussuaq. Aallakaatitsinerput naatinnagu oqaatigilaassavara tassa aallartikkatta oqaatigereerikkattut marlunngornikkut pingasoqeqqa aallakaatitsisalerpugut pingasunngornikkuusarunnaarluni. Taavalu aallakaateqqinneqartarnera sisamanngornermut nuuppoq unnukkut arfineq-pingasoqeqqanut aammalu tallimanngornikkut ullaakkut qulingiluanut. Tassa taamatut 2018-imi allannguivugut. Kisianni aamma oqaatigeqqilaassavara tassa TV-kanalinut, TV-pakkinut tunngatillugu pilersaaruteqaratta februarip aallaqqaataaninngaanniit pakkinik allannguissalluta aammalu ilimagalutigu pakkit akii allannguuteqassasut. Taakku pillugit januaarip ingerlanerani infokanalitsigut, Facebookikkut aamma lokalradiokkut nalunaaruteqarumaarpugut erseqqinnerusumik paasisaqariarutta. Taava aamma TV-kortit taarsersorneqartussaapput, taakkualu aamma qaqugu taarsersorneqalissanersut pillugit erseqqissumik paasisaqariarutta nalunaaruteqassaagut. Tulliani lokalimik aallakaatitsilerutta aatsaannguaq timersortarfik eqqartugarput takusaqarfigiumaarparput tassalu sapaatip akunnerata naanerani 2017-imi Sisimiuni timersortartut pisarnertut angusarisimasaat pillugit kommuni nersornaasiivoq. Taanna ullumikkut takutissallugu ilimagimmisaaraluarakku kisianni aamma katiterineq sivisulaartarami tulliani aallakaatitsilerutta aamma taanna ilaatigut takutikkumaarparput tassa timersortartunik nersornaasiineq. Aamma kingusinnerusumut qilanaartuutigisinnaavarput mitaarfik Taseralimmi ingerlanneqarmat inuppassuit Taseralik ulikkaavillugu mitaartunik isiginnaariartut taakku takusaqarfigiumaaratsigit kingusinnerusukkut aallakaatitsisarnissatsinni. Taavalu aallakaatitsinerput studiaminngaanniit naggasissavarput 25 minutsit ingerlaneranni maanna takusinnaavat 2017-ip naalernerani Qeqqata Kommunalbestyrelsia innuttaasumik nersornaasiinera. Tassalu innuttaaqatitta ilaat Sofie Boassen nersornaaserneqarpoq. Taannalu tassa ullumi naggasiutigissavarput, qujanaq isiginnaaravit. Sofie, pilluakutsoorit. Aana diplomissat. Akua aamma naasussatit. Tamassi tikilluaritsi ullumikkut Qeqqata Kommuniata nersornaasiinissaanut. Neriuppunga tamassi juullisiorluarsimassasusi. Tassa kommunalbestyrelsi ataatsimiinnermini aalajangiinikuuvoq imaluunniit taanna sioqqullugu innuttaasunut saqqummiinikuuvoq innuttaasut kikkulluunniit kommunitsinni nersorneqartariaqartutut isumaqarfigisaminnik kommunalbestyrelsimut innersuussuteqaqqullugit imaluunniit siunnersuuteqaqqullugit. Siunnersuuteqartullu tassa aallaavigalugit kommunalbestyrelsi eqqartuinikuuvoq kikkullu nersornaaserneqarnissaat aalajangerneqarnikuulluni. Tassa Qeqqata Kommunia siullermik Sisimiut Kommuniugallarmat taanna nersornaasiisarneq 1984-imiilli ingerlanneqarpoq. Nersornaaserneqarnissamullu tassa tunngavilersuutigineqartarput Sisimiut Kommuniata nersornaasiuttagaata tunniunneqartarnissaa inunnut immikkut malunnaatilimmik nersortarialimmillu soqutiginninnermik eqiasuissutsimik nammineersinnaassutsimillu Sisimiut Kommuniata kingusinnerusukkut Qeqqata Kommunianinngortumi iluani Sarfannguani Itillimi Kangerlussuarmilu takutitsisimasunut. Tassalu nersornaasiinermut tunngavilersuutigineqartumut tulluartillugu ullumikkut taanna nersornaasiineq ingerlatissavarput. Tassa Sofia Boasenip kommunalbestyrelsimik toqqarneqarneranut innersuussuteqartup tunngavilersuutigisai ilissinnut saqqummiutilaassavakka. Siullermik innersuussuteqartup nersornaaserneqartussap kinaanera imatut ilisaritippaa: Sofia Boasen, inuusoq 5. september 1937, Sisimiuni inunngortoq, angajoqqaaralugit Sofia Olsen aamma Johanne Olsen. Johannes. Qanoq oqartunga? Johanne. Aa, toqqatserpunga. Arnaannarnik angajoqqaalaaraluarpara. Johannes Olsen. Sofia qitornatuaavoq, katippoq ukioq 1958-imi Ivar Boasenimut. 1984-imi uia sivikitsumik napparsimareerluni toqukkut qimaguppoq. Sofia arfinilinnik qitornaqarpoq, 16-inillu ernutaqarluni. Arfinilinnillu ernutaqqiuteqarluni. Sofia Boasen inuusuttuullunili kigutileriffimmi sulilersimavoq. Ukiunilu 45-ingajanni aalajaalluni tunniusimalluarluni aammalu suleqatiminik nuannarisaalluni sulisimavoq soraarninngornissani tikillugu. Uillajaarsimagami kisimiittuugaluarluni meeqqani ilaquttanilu sutigut tamatigut tapersersortuagarai. Amigaateqartinngisaannarsimallugillu. Arnaq asannittuuvoq aamma ikinngutaalluartuulluni, inoqatiminut ataqqinnittuuvoq ikiuukkumatuujullunilu. Sofia nerisassiornermik nuannarisaqartuuvoq assassullaqqissuullunilu, ilaquttaminut ikinngutiminullu sutigut tamatigut ikiuukkumatuujuvoq. Allaat utoqqanngoraluarluni suli qasusuilluni ikiuuttuarluni. Innersuussuteqartup innersuussuteqarnerminut tunngavilersuutigisai ukuupput. Innersuunneqartoq 2003-mi ilisarisimalerakku maluginiartarakku arnaq assut eqeersimaartuusoq. Nuannaartunartuusorlu Sisimiunilu ukiorpassuarni aamma sunngiffimmini atorlugu peqatigiiffilerinermik suliaqartuarsimammat, allaat utoqqanngoraluarluni suli piumassuseqarluni suliuarsimammat. Ukiuni 45-ingajanni kigutileriffimmi aalajaalluni sulisimanermi saniatigut makkua sunngiffimmini aallutarisimavai. Siullertut SSP-mi ukiorpaalunni siulersuisuni formanditut tatigisaalluni atuuffeqarsimalluni aningaasatigut ingerlatsilluaqataasimalluni. Aammalu arnat peqatigiinni ilaajuarsimavoq aamma siulersuisuni formanditut atuuffigisamini. Arnat peqatigiinni suleqataanermini pingaartitaasa ilagisimallugu arnat peqatigiit namminerisaminnik illuuteqalernissaat tamannalu piviusunngortitseqataaffigisimallugu. Sofia soraarninngorami utoqqaat nipaannut ilaasarsimavoq aammalu utoqqaat peqatigiiffiannut ilaasortaasimavoq siulittaasuuffigisimasaminik. Matumuuna Sofia Boasen Sisimiuni maligassiuilluarsimasut ilagilluarsimasutut isigalugu innersuussuteqartup tamakkua ilaatigut tunngavilersuutigivai, tamakkulu tunngavilersuutigineqartut aallaavigalugit Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi aalajangerpoq Sofia Boasen nersornaaserneqassasoq. Sofiamullu diplomi tunniussassarput Qeqqata Kommunianinngaanniit imatut oqaasertaqarpoq: Qeqqata Kommunianit nersornaat. Qeqqata Kommuniani Sisimiuni nunaqarfiinilu immikkut nersortarialimmik soqutiginninnermikkut, eqiasuinnermikkut piumassuseqarnermikkullu suliniuteqarsimasunut nersornaasiinissaq aningaasaateqarfiup siunertaraa. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip nuannaarutigalugu nalunaarutigissavaa 2017-imi nersornaat uunga tunniunneqarmat Sofia Boasen. Sofia, pilluakutsoorit. Aana diplomissat. Aakuamma naasussatit. Taava siusinnerusukkut aningaasartai siakkinngorlugit tunniunneqartaraluarmat, kisianni ittanngavallaalersimagunarami taanna pissuseq kontuinut toqqaannartumik ikisalersimavat. Tassa kontunnut ikilersimassapput aningaasartassai. Ilaqutaasullu tamassi pilluakutsooritsi. Sofia, pilluarit. Tamatta immaqa nikuilaarluta pingasoriarluta oqaatigilaarniassavarput. Sofia, Qeqqata Kommuniani inunnut maligassiuilluarsimasutut nersornaaseqarninni kommunalbestyrelsi sinnerlugu ilaquttatillu tamaasa pilluaritsi. En, to, tre. Hurra! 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 Skål! Uagullu qatanngutaasugut anaana pilluaqquniarparput. Tanngassimaarnaqaaq taamatut pineqarmat. Utoqqalilluni taamatut pineqarnera assut tulluusimaarnarpoq. Minnerunngitsumik angajullersarput Kristiaap aamma eqqaamasorujussuuaa Kristiaakkut. Kristiaallu aamma, Kristiaartarpoq aamma inuulluaqqusisimavoq. Imatut oqaasertaqarpoq: Asasarput anaana, aanaa, aanaqqinngua. Kommunimi nersornaaserneqartussatut innersuunneqarsimaninni toqqarneqarsimaninnilu qamannga pisumik pilluarit. Soorunami najukkusukkaluaqaagut tamatta maanna Danmarkimiittugut. Illit inuuninni uninngaannarneq atortorinngilat. Inuusuttunnguullutit meerartaajaarsimavutit arfinilinnillu meeqqiorsimallutit. Ukiorpassuit kigutileriffimmi klinikassistentitut sulisimavutit. Taassuma saniatigut peqatigiiffilerineq annertuumik sammisimavat. Ingammillu SSP siumut saatissimavat. Tamakku saniatigut tatigisaallutit assigiinngitsuni aqutseqataasimavutit. Inuusunninni aasami tikeraartarnitsinni tikikkuminartuuvusi. Nalunngilara kiap innersuussimagaatit, taanna aamma qujaffissaavoq. Arnaavutit oqarsinnaasoq ippigisaqaraangavit. Danmarkimiittugut qamuuna najorpatsigit, aataga aanagalu uaniitseqaakka, nuannaarsimassagaluarpummi. Asannittumik Kristiaat, Maalia, Ivalu, Inunnguaq, Paneeraq, Miilu, Piipi, Aililu. Ullorsiorluarisi tamassi, asavassi. Utoqqatsisarpunga illaarnikuunnginnama. Qatanngutiginini assistentitut annikitsunnguamik oqaaseqalaassaanga. Taamatut piareersartiginikuunngikkaluarpunga. Aamma toqqaasimasut qutsavigerusuppakka. Taama malinnaaviginikuutigalugu tupiginngilara taamatut oqaasertalersuinasi tunngavigissaartorujussuusi. Qujanarujussuaq. Anaana. Tuala, tuala. Joo. Uuttaa saqaatsi. Tassa meeraallungali anaanaga malinnaaviginikuuvoq, qaa. Nukappiarsuullunga ingammik unnukkut anigaangami ulapinnermimmiun. Imaat ilagerusuttarsimavara taartuugami, sila taartorsuugami. Arlaannik ajatoorneqassasoralugu tassa taserusartarpaa. Eqqarsaassasorujoorlunga arlaannik ajortoqassappat qanormitaartoruna iliorila. Massakkut mersorissamaarnanga. Taamatmi. Imaat aamma qasunnginnerussammat ikiorniarsuttarnikuuara. Aamma ingammik ikani kiutilerifferalammi unnukkut suliartoraanga aamma ikiorusuttarnikuuara. Taamaallu naamma suliartortoraasi ilaalu naammassipallanniassammat, atortuni supermarked kipsit. Kipsit, skuffiusaalaa imaammat tusartuugami. Anipallanniassammat imaat unammat toqaa matupaariarakku. Tiumiaatuutaa uloqqulaatuaatu. Artortorlugu killuussa. Taikkulluaat. Unnuarsuatama paun pauniit. Paaqqutariornikuuaanga. Aamma innimisunnermik allat suliakkinnginnissaat. Uanga unnuarsuatama qiasuusaarujorlunga. Ingerlaannaq nakorsiunniassaamik. Kisianni aqaguani iluatsippoq. Paarilluarpaanga taamani. Kuinarussuaq. Nakorsiakkatsigu kukiatorpat. Ajuusapput taamani. Taava aamma eqqaaneqartutut SSP-mi ikiuuttunnguara tassami siulersuisunut illaas, aamma naammassipallanniassammat tamakkununnga portsaalinnit alanngorsuarmi pavunga killilluta. Majussueqataavoq qiullunga. Aamma ilisarinnikuummanga uanga naalillunga tassa ikiorparaasa. Ajunngitsumik naammassivoq taanna unammineq. Peroriartornitsinni tassa paaqqutarilluinniaatigut qiasuilluni ingammik meeraalluta uluttuusarluni uanga assut isigisarpara. Sooruna taama errorsisartut. Eqqarsaasarsorujoorlunga maskiinaqarnerluni errorsivimmi. Sunaaffalu. Taamaallutik. Ima errorsivittarami. Kissarnerani uuttuutsivit ima tusarneeqimmat asoorupallanniassammat aneriarmat uuttuutaa kaattorlugu asoorpara. Utoqqatserpunga. Ataatama tanngissimaarutigeruttorpoq taanna uuttuutittoq. Aatsaat utoqqatserpiaakka. Neriuppunga imaat simakkeerfigissaamik. Taava tassa allanik eqqartugassarpassuaqarpugut qatanngutigiulluta. Napparsimasarpugut ilaannikkut napparsimasuusaanngikkutta. Ikunga imaat affarlerinnut nuukkatta kiutileriffimmi suliinnaajuttuugami suliffiit maani qiteqqunnissaq iluatsillugu anilaartarlutik alakkartarpugut aarlutsittaraat ukiukkut igalak pissutarattaartut arpaliukkutta ilumut siniffimmut innarluta sinittuusaappaat upperinngilluartarpaatigut sinittuusaat. Naverneq ajorpatsigut kisianni tassami oqaasilersortarputit. Aat. Mianersorfissatsinnik tassami. Sillimaqqulluta. Taamanili mianersornissaq ilinniarusaartuarpara maannamut mianersorfissat assigiinngitsorpassuit ilikkarnikuuakka. Ikiuinissarlu sillimaniarnernut assigiinngitsunut. Qujanarujussuaq siunnersuisarsimanni peroriartornini. Qujaqqikkusuppunga tamakkununnga innersuussisimasunut tulluusimaartorujussuuvunga uanga aamma. Qanilliartornerani eqqarsaatigisimaqaara oqaaseqalaassanerlugu. Anaana qujanarujussuaq peroriartornitsinni. Ilaannikkut imaat uagut inuusuttussilluta ingasaaginangajattunik nammineerusulernerup tikikkiartuaarnerani eqqarsoriarluta tassa angerlaqatigiitsugut ingerlaqatigiuartarpakkit. Kingusinnerusukkut qujaffigisarpakkit aamma isumaannakkut. Ajunngitsumik isumaqarluta tassa paaqqutarilluarnikuugatsigu. Qujanaq, oqaaseqalaarsinnaagama. Borgmesteri, qujanarujussuaq aamma oqaasii kuersisimagavit. Qujan. Oqaaseqalaassaanga kisianni utoqqatserpunga iggiarlunnermi toqqusaarlukkama. Siullermik qujavunga taamatut pineqarninnut kiisalu eqqanngitsoorsuit ilakka angajoqqaakka uigaluara tapersersortigilluarsimasakka annertuumillu tamatsinnut uannut meeqqannullu asanninnermi tunniussiuarsimasut. Tamannalu uanga nammineq ingerlateqqittussaavara. Kiisalu inuunerma ingerlanera ataatsimut oqaatigissagukku imartusimaqaaq. Tassami ukiut 45 tungaannut kigutileriffimmi sulisimavunga. Saniatigut peqatigiiffiit assigiinngitsut ingerlatsiffigisimallugit soorlu ukiut 35-it erinarsoqatigiinni ilaasimavunga. Ilaaffigisimallugit arnat peqatigiinni ingerlaannartuni ukiuni qulini siulittaasuusimavunga. Sisuartartuni nakkaalluinnarsimasuni qaffatitsiniaasimavunga. Iluatsittumillu iluatsittorlu qimassimallugu. Nuannaarutigisarpara massakkut sisuartartut ingerlallualersimanerat. Taamanikkut tiguqqaaratsigu ilungersunarsimaqaaq peqatigiiffissuuteqanngitsoq pinerluffigineqarsimasoq. Allaat angajoqqaajusugut meeqqagut unammiartussappata nammineq akiliullugit ingerlattarsimavagut. Ingerlatittarsimavagut. Tamanna nuannaarutigisarparput qassiliutiginagu. Utoqqarni ingerlateqataasimavunga ilaatigullu siulersuisooqatiga siulersuisuuffigisarlugit. Qitornakka ilagisinnaanngisakka ilaquttavut ilagisinnaanngisagut eqqaamaneraluaqaat. Kisiannili nuannaarutigaara Stine Hansenerlu aamma ilagisinnaasimagatsigit massakkut. Ukioq qaangiuttoq artornarsimaqaaq. Ilungersunarsimaqaaq uagutsinnut ilaqutaasut. Kisianni qujanartumik massakkut ilagisinnaagatsigit nuannaaqaanga. Kiisalu angajullequtiga qitornaq ilaquttanilu massakkut Danmarkimiittut juullisiornikut maqaasineraluaqaat. Nukarlequtigalu Hansi ilaqutaalu aamma ilagisinnaannginnatsigu eqqarsaatitsinniipput. Imiliartarpullu takkussimammat Nuumminngaanniit qujavunga. Nuannaaqaanga. Taamaalillunga toqqagaasimaninnut qujavunga, qujanarujussuaq tamassinnut.